Lekilal ta vo'oxuk kermanotak. Jun semana más, jun mensaje más chka'itik sk'op smantal totik, sk'op smantal kajvaltik. Li' to xvik' un ta jsatike, ta jchantik ti sk'op smantal ti kajvaltike. Li k'ak'al tana li'i, hermanos, ta jchantik la ley de Moisés. K'usi tun o? K'u cha'al ti va' yalan sbiinoj ley de Moisés? Pero primero ta jk'an chkak' ana' jaytos ti leye. K'usi xtun o? O k'u yelan ech' ti leye? K'u yelan, es que oy smelol. K'u yelan xtun ti leyetike? Ba jk'eltik avilik, ba jk'eltik avilik a los Hebreos 10:28. Mi jam ti jnopbentike, mi jam ti ya'iyobil ku'untike, tiene que chka'itik. K'elavil xi chale: a ti leye. A li li' one chk'opoj ley pero mu xka'itik k'usi ley yal un. Pero li' chal one, xi chal, batik ta 28. El que viola la ley de Moisés. Buch'u xk'opoj? Pablo. Na'bil ja' chk'opoj Pablo. Ti buch'u mu sk'otes ta pasel, o buch'u sju' ta tek'el sley ti Moisese. Pero komo ta jk'an ta xkak' ana' que ta jtatik ta Biblia oy sley Moisés. Entonces ti buch'u sju' ta tek'el, buch'u mux kuxlejin ti sley ti Moisese. Ta jk'antik oyuk testigo chib o mi oxib, según ti k'usi la sju' o ta tek'el ne, porque ma'uk no me jtos sley ti Moisese, ep me'u. Ti mi la avak' kuenta ti sley ti Moisese jun to yepal y ja' mas ep. Ja' mas ep. Pero ja' no mi kiltik ono'ox ne li sk'op smantal ti kajvaltik ne, sley ti Moisese la stunes betal sley Dios. Porque oy mu jna' mi oy xalik xava'ik, mi oy aba' ataoj ta a'yel. Oy 613 leyes xi'ik. Y jech ono' ya'uk un. Jna'ojan k'usitik ma' ti 613 leyes une. Jna'ojan oy más ta 600 sley xchi'uk xa ti Diose, xchi'uk ti Moisese. Oy más ta 600. Pe ti autor chijk'opoj ne k'ajomal no oxib ta na' un. Buch'utik un? Orita chkaltik ava'i, li' yakal ta jk'eltik. Buch'u sju' ta tek'el, buch'u mu sk'otes ta pasel sley ti Moisese. Pero la sbejtsanik lek, vinaj lek chib oxib yajval que sjubik ta tek'el sley ti Moisese. Xu' me xlaj, mu'yuk xa me k'uxul o'ntonal ta stojol, xlaj ti buch'u sjube ta tek'el sley ti Moisese. Bueno, li' la xa kiltik la ley de Moisés. Ahora verso 29. K'u xachi? Porque li' yet sjak', k'u xachi? Mi mu'yuk skastigoal avaloj ti buch'u sjube ta tek'el xch'ich'el ti Jesukristoe, sjube ta tek'el, mu'yuk k'usi bal cha'i ay ti Jesukristo sba ti banomile. Ay stoj ti mulile, pero mu no'ox stsakbe ta venta, sjube no'ox ta tek'ele. Mi mu'yuk skastigoal xana' ti buch'u mu xch'un, buch'u mu x'och ta yo'nton ti k'usi a spas ti kajvaltik Jesukristo ay ta yosil ta sbanomile? Xili ta verso 29. Mi chavak' venta one, ja' jun ach' pacto. Ay yak' sba ta milel xa ta jtojoltik ti Jesuse. Ti mi oy buch'u mu'yuk tsak ta ventae, ja' me jun afrenta, chopol chkom ti afrentae, mu'yuk ch-abtelan, mu'yuk tspas, chopol chkom ta stojol ti espíritu de gracia, espíritu ti ich'el ta k'ux laj jtatike. Es ke ti gracia quiere decir matanal. Y melon ya ako ti ich'el ta k'ux laj jtatik taketal as tojmultik ti tojvanej manvanej Kajvaltik Cristo Jesuse. Entonces i k'u cha'al xa kaltik ne, yu'un sk'an jna'tik, xkojtikintik, yake ta jam nopbentik li' yakal ta jk'eltike, ley de Moisés, smantal Moisés. Pero laj xa kaltik un ti sley ti Moisés ne mas ta vakib cientas skotol chik xa ti sley ti jtotik ne, kasi mayor parte ti sley ti Moisés ne te oy sley ti Diose. Entonces, jun xa te laj jtatik ta jun ley de Moisés, xi ti Pabloe. Romanos 7:22. A los Romanos 7:22. Pero jlikestik tal desde 20. Vu'une oy k'usi chka' kuenta, xi apóstol Pablo. Mu'yuk xa ta ko'nton ta jpas ti k'usi mu'yuk slekile. Pero ja' to chka'i xtok mu stak' pasel. Ja' to chka'iye kabtelano'ox xa ox ti k'usi mu'yuk kaloj ta jpase. Ja' no' chka' kventa one. Ma'uk un vu'un un cha'. Sino ke ja' ti chopole, ti mulile li' oy ta jtojol, ja' chisujune. Pero chikinta ava'i lek li'one, ma'uk me ja' va' to bu k'alal xk'ot ti la ley de Moisese. Moj. Es ke ti ley laj xa kaltik yu'un ti Moisese naka puru k'ink'inaltik, ta kaxlan k'ope ja' sbi ritos o tradiciones, ti palabra ritos, tradición o costumbre xili. Nopem xka'itik yalele. Ceremonias. Ora ceremonias lok' smelol k'ink'inaltik o festividades, ceremonias o festividades. Ja' me ley de Moisés ta june. Pero mi chak'el li' apóstol Pablo ono'ox chk'opoj one li' ta 7:20 chk'opoj ne. Ma'uk xa chk'opoj ta ley de Moisés. Chikintabe k'usi li yakal chal li'one. Mi la chikinta one, chk'opoj hacia la ley de Dios y li' chal stuk ta jlikel ne, verso 21. Jech oxal un mi kak'oj ko'nton ta jpas ti k'usi lekike. Y ma'uk yakal ta jpas ne. Ta jta ta k'elel, ta jta ta a'yel, ta jta ta k'elel ke oy buch'u tsujun. Y ja' li' tspas mantal ta jtojol ne. 22. Ti jole, ti ko'ntone, ti jnopbene, kak'oj jol ko'nton, batem jol ko'nton ta kuxlejin ka'i, ta jpas ka'i sley ti Diose, smantal ti Diose. Entonces li' xa laj yal stuk une. Laj yal naxe ley de Moisés. Pablo no k'opoj. Li' chk'opoje ta verso 22. Yakal ta jk'ele ley de Dios. Mismo vinik, mismo Pablo tsjambes smelol ke oy ley de Moisés, oy ley de Dios. Ja'ik ta na'taj one. Chib xa. Pero mismo personaje Pablo a los Gálatas 6:2, 1 y 2. Pablo chk'opoj y chak' chkak'tik venta o chak' yak'oj venta, chak' jna'tik ek. Pablo chk'opoj un ke oy la ley de Moisés, oy la ley de Dios. Y li' ta 6, 1 y 2 ne, jun oxa ley xtok. Kermanotak, xi ti Pabloe, mi oy buch'u la snuptan palta avu'unike, mi oy buch'u la sa' smule. Ti vo'oxuk, mi melel ti jch'unolajeloxuke, ba toyik tal ti buch'u la snuptan palta. Pero bijan ti k'uelan chatoyvan tale, ich'o batel jun ak'opojel, jun alo'il, jun akuxlej. Mach'e tel, con un espíritu de mansedumbre. Ma'uk xa yu'un solel ta jtik'betik ta sat. Ma'uk yu'un ta xkutik. Mo'oj. A'yo aba también ti vo'ot ek'e. Jlikeluk me también xk'ot avokol ek'. Y melel xal, jlikeluk me ti vo'otik ch'ich' bek'etotike. Jnuptantik k'usi jnuptantik ek'. Taje verso 1. Verso 2. Ts'ikbo me abaik. Ko'ol me ikatsinbo abaik batel ti k'usi la snuptan palta ti achi'ile. Yikats ti achi'ile. Komon ikatsinbo abaik. Y jech ono'ox ya'uk. Y xu' van xkaltik k'uelan ta ikatsinel. Es que chavich' chopol k'optael ek'. Yu'un ko'ol smu baik xi ak'oplal. Ak'o mi vo'ot ma'uk k'usi apasoj mulil, tiene que ta jkuchintik. Pero mi melel ta jk'otestik ta pasel k'usi tsk'an yu'un sjol yo'nton ti Jtotike, yu'un ono chats'ik, yu'un ono chakuxlejin. Yu'un ono'ox mu'yuk cha'ilin o, mu'yuk chakap o mi buch'u stik' ta asat ek'e. Porque ana'oj lek ti ma'uk ko'ol yakal ta jpastik batel ti k'usi chopole. Ahora última parte chal une. Y cumplid así la ley de Cristo. Ti mi la ats'ikbe abaik, la akuchbe abaik, mu'yuk chopol ava'i tik'bel ta asat. Ti k'usi la spas ti achi'ile, porque chavich' tik'bel ta asat. Ko'ol smu baik xi ak'oplale. Te me yakal chak'otes ta pasel, chakuxlejin batel sley ti Kajvaltik Jesukristoe. Entonces te oy laj kiltik xa ley de Moisés. Xchibal laj jk'eltik ley de Dios. Yoxibal yakal ta jk'eltik la ley de Cristo. Pe mi jelajtik taj ti oxib leyetik une? Jelajtik. Ja' no mi la avak' ajol avo'nton une. Pe yu'un ono'ox sk'an chavak' ajol avo'nton un, mi hermano. Sí, yu'un ono'ox sk'an chavak' ajol avo'nton, porque mi mu'yuk laj kak' jol ko'nontike. Entonces k'usi chk'ot ta pasel? Ti mi mu'yuk yak' sjol yo'nton li vinike, li antse, k'usi chk'ot ta pasel? Mi mu'yuk laj yich' ak'el jol o'ntonale? Pues li k'usi chk'ot ta pasele. Mu'yuk chkuch ku'untik, mu'yuk chpas ku'untik. Pero lo importante na li'ne, importante cumplid así la ley de Cristo. Ley de Dios, ley de Moisés, ley de Cristo. Oy oxib. Oy oxib. Ahora, li k'ak'al tana li' une ja' ta jchantik. Más chij ochotik batel. Mi jech to xvik' jsatike. Ta jk'eltik también k'u yelan entonces la ley de Dios. Pero li k'ak'al tana li'ne ta jchantik no'ox k'u yelan, k'usi xtun o ti ley de Moisese. Li'e na kal laj kak' ana' oy oxib. Ley de Moisés, ley de Dios, ley de Cristo. Ahora, chik'opojotik un. Sigue chkaltik batel un. Ley de Moisés. K'usi xtun o tajne? Ba jk'eltik, apóstol Pablo chal, puro Pablo chal skotol, hasta k'uxi xlaj ko'ontik ta jlikel. K'elavil a los Gálatas, ya que te nopol oyotik. Ja' jun capítulo 3, y ja' jun verso 24. 3:24 yu'un svun Pablo a los Gálatas. Xi chal une. K'elavil, a li ley ak'bil tal ta kok ta jk'obtike? O li ley ak'batik ta yok ta sk'obike? Ja' sventa xtun o al ta kaxlan k'ope ha sido nuestro ayo. Ta bats'i k'ope, li ley ti vo'ne. Porke li ley chk'opoj de Moisese, ja' me mientras k'u sjalil ech' tal ti Moisés ta sba banomile. Cronológico mi li jk'opoje, o sea ja'bil mi li jk'opoje, promediamos el año 2600 desde la existencia del mundo. 2600 ja'bil. Vul ta lok'el Moisés. Pues ja' te ayan ti yuni ley ek'one. Ja' te ayan sley ti Moisés ek'one. Ahora mi ja' te ayan sley ti Moisés ek'one, k'u sjalil tun? Más ta 1400 años. Ley de Moisés net más ta 1400 años. Tun tal. K'usi tun on? Ja' laj jun ayo. Ta bats'i k'op ti ayo one, pakex xa yik'ot tal, xbeiltasvan tal, pakex xa vulkutik ta Jesukristo. Esa es la palabra ayo. Sventa chik'ot batel ta Jesukristo. Ta kaxlan k'ope, k'u cha'al xa kaltik ta kaxlan k'ope, ja' xlok' smelol como un puente. Ta kaxlan k'ope como un ayo, un puente o una sombra. Te oy ti mero lek xchanuleke ja' Jesukristo ke ta jlikel ta kaltik. A ti ley de Moisese ja' no pakex xa sk'otesot ta Jesukristo. Ley de Moisese pakex xk'otesvan ta Jesukristo. Pero komo a veces mu'yuk on ta jt'untik jaytos ti leye. Kalojtik mi unij tostos. Por eso yalbenale, bueno, pero k'elavil, ch'ay xa ma' ti leye. Kalojtik la mi ch'ay skotol. Mo'oj. Ma'uk ch'ay skotol, por eso ti pregunta ta jak'tike. K'usi ti ch'aye? Ti mi yu'un te ta nopben ti k'usi ch'aye? ¿La ley de Dios? ¿O la ley de Moisés o la ley de Cristo? K'usi ti ch'aye? Li'e mu'yuk bu laj yal ch'ay, sino ke naka laj sbeiltasbotik tal. Mu'yuk bu chal ich'ay, naka chbeiltasvan. Entonces ja' jun ayo, ja' jun puente, o ja' jun una sombra. Te oy ti mero xchanul stuke. 25. Pero venida la fe, vul ta lok'el ti k'usi jch'unojtikone. Jesukristo. K'usi ti jch'unojne? Jesukristo. A entonces, vul ta lok'el ti jtojvanej jmanvaneje. Laj me sk'oplal ti ayo'one, laj me sk'oplal ti puente'one, laj me sk'oplal ti sombra'one. K'u cha'al un? Porke ja' no me xvulvun tal chava' ya'lel tene. Orita chkiltik avil k'u yelan ti ayoe, k'u yelan ti puente, o k'u yelan ti sombrae. Ti mi jam jnopbentikone. 26. Jkotoltik snich'onotik xa Dios, ti mi laj jch'untik ti Kajvaltik Jesukristone. Snich'onotik la Dios, pe tiene ke ta jch'untik Jesukristo. Porke ti mi mu'yuk xch'unel Jesukristone, Pablo me chk'opoj un. Pues todos sois hijos de Dios por la fe en Cristo Jesús. Yu'un persona ta xch'un Jesús un. Porke mi mu laj jch'untike, chtuch' ta be para ser hijo de Dios. 27. Skotol ti buch'u yich'oj xa vo' ta sventa Kristo. Jech ya'luk ja' jech sbi ku'untik yich'oj vo', pero ch'abal lek li traducción taje. Eske ja' li ta jtik'betik vo'e. A li bautismo kalojtike ja' li ich'on vo'e, pero eske vo'tik ta jtik'betik vo'. K'u cha'al laj xa kaltik le' tene. Palabra bautismo ja' k'alal ta jch'untike, chk'ot ta ko'ntontike. Eso es la palabra bautismo, laj xa kaltik. Taje kalojtik xa mantal, palabra bautismo no'oxe lok'em xa smelol ku'untik. Ahora, ti buch'u jayim ochem k'otem ta yo'nton ti Kajvaltik Kristoe, yu'un ja' me Kristo akuxlejinoj. Ich avabtelan batel ti buch'u jayim k'otem ta yo'none. Yu'un me ja' skuxlejin batel, xi. Li'e k'u cha'al laj xa kaltik, mi xana' to li le'tene, tipos de bautismos. Jaytos li bautismoe. Y laj jambetik smelol, k'usi xlok' smelol bautismo. Bueno, taje kalojtik xa. 28. Ti jechuke, mu'yuk xa judío, mu'yuk xa griego. Judíoe le' nakalik ta lok'em k'ak'ale. Griegoe ja' li k'u cha'al vo'otik to'oxe, o vo'otike. Gentiles, en otras palabras. Griego o gentil. Jechuk one ko'ol ch'unbentik xchi'uk jun judío y xchi'uk jun griego, jechuk ne. Ko'ol porke yu'un ja' ta jch'untik k'u yelan xch'unoj ti judíoe. Naka chch'un batel ti griego ek'e. Pero aki oy to jun problema. Ti judío ek' ne ja' bijukutik mi ma'uk ti makbil sat ne. Mi ja' one, ja' me te chava' ti problema ne. Porke li judíoe laj xa jchantik le' jtene, oy me chava' makbil sat ne. Entonces k'u xachik, k'u elan avich'oj mi chkutik makbil yuni sat ne? Ja' te ti problema ne. Oy sproblemaik ek', oy jproblemakutik ek', problematik ti vo'otik ek'e. K'u cha'al? Porke jech ti stuk ek'e oy makbil yuni satik, vo'otik ek'e mu jna' jk'el jbatik, kich'ojtik batel k'u no'ox yelan sk'upin jol ko'ontonik. Ja' me te cha'al ti lajemutik ne. Oy to yan un. Mu'yuk xa mosovil y mu'yuk xa ajvalil jechuk une. Mu'yuk mosovil y mu'yuk buch'uk kolem. Entonces y otro yan, mu'yuk xa vinik, mu'yuk xa ants, bueno, ta xch'unel sk'op Kajvaltike. Bats'i vinik, bats'i antse tiene ke oy one. Li'e ta xch'unel sk'op Totik. Jkotoltik xa junotik ta sventa Kajvaltik Kristo Jesús jechuke. Ti mi vo'oxuk yu'unoxuk xa Kajvaltik Jesukristoe, melel ome, xi, snitiluloxuk Abraham. Y ti rextoile ta jtatik ta makel jkotoltik. Ma'uk tsjak' buch'otik xa. Rextoile, matanale, kuxlejal sbatel osile ku'untik xa jkotoltik. Entonces, pero lo triste, k'alal judíoe laj xa kaltik makbat yuni satik, mu sbobilikuk. Muk' xojtikinik a Jesukristo. Mu xch'unik a Jesukristo. Ti gentil ek' one, ti griego ek' one mu'yuk makbat sat ne. Pero mu xch'un Jesukristo ti jlom ek' one. K'u cha'al? Mu jna'. K'u cha'al yo ba elan xch'un ma jeche'? K'u cha'al ti mu xch'un ti Kajvaltik Jesukristoe, si mu'yuk makbil yuni sate? Judíoe oy to razón porke makbat yuni sat. Ak'bat jun espíritu de estupor, xi chalbotik Pablo. Entonces, pero ti judío one, a ti griego ne, k'u cha'al ti mu xch'un ti Jesús ne? Mu x'alkun, sna'oj stuk ti buch'u mu xch'une. Pero le' bueno yu'un stuk. Ahora sigue, chijk'opojotik ta ley de Moisés. Ba jk'eltik a los Hebreos. Ba jk'eltik a los Hebreos jun, kapítulo 10. Laj xa kiltik ta Gálatas 3:24e, ja' jun ayo. Ora li' ta Hebreose, li 10:1e. K'elavil k'usi chal Hebreos 10:1. Ali leye ja' jech ta ko'lajesbil k'u chal junuk yaxinal. K'usuk yaxinal. Pi li'e k'elavil, mi chak'an chak'el sjunul kapítulo 9, mi chajelav batel ta kapítulo 10, chak'el ta jujot e sk'elol k'u yelan ay stoj jmultik ti jtojvanej manvanej ku'untik Jesukristoe. Por eso chk'opoj ta jun sombra, ti mero chije ja' Jesús. Li chij chik'ik tale ja' snak'obal Jesús. Sombra de Kristo Jesús. Ti bats'i chije ja' Jesús. Ja' me va k'usi tun o tal ti sombra, ti ley ne. Ley de Moisés me chijk'opoj un, ma'uk me ley de Dios. Ley de Moisés chijk'opoj. Sombra, teniendo la sombra de los bienes venideros. ¿Qué es lo que vino? Jesukristo. K'elo yolon yak'ol, antetexto o kontexto. Tey chata ta k'elel ti yo bu yakalotik sk'elel a los Hebreos. K'elavilik ti poko' mantale, xi. Ja' jech o chak'ik tal yuni chijik jujun abil, xch'ay yuni mulik. Y mu'yuk yu'un xpaj yak'el tal yuni chijike, jech o, jech o jujun k'ak'al. Entonces mu xch'ay o yu'un mulil, jech o skuxlejinojik tal. Tres: ti uni matanal ane jech o chak'ik tal matanal jujun avil. Chvul noxta sjol yuni mulik xtok. Oy no' mulil xtok. Xlok' jujun avil jech o. Es ke mu xch'ay yu'un mulil ma ti ni chijexe. Pero la xa kaltik, ja' jun ayo, ja' jun puente, ja' jun sombra. Entonces para ke no'ox beinta svan batel ti mero chija, Jesucristo. Última cita, a los Colosenses, a los Colosos. Colosenses 2:14. 2:14 a los Colosenses. Entonces k'elavil li 2:14 k'usi chalbotike, anulando el acta de los decretos que había contra nosotros. Laj un xi, anular-e quiere decir laj. Ja' k'uchal junuk akta, jat xi yajval porke mu xa k'usi xtun o. K'uchal un ejemplo, buch'amuntik tak'in, mi la stoj yil ti buch'o yil ne, k'usi xk'ot apasel? Jat xi yajval ti letra de cambio ne, porke la stoj yuni il. Jech li' ek one, anular, borrar o romper. Jat xi yajval un, laj stu un ti k'usi naka to'ox beinta svan tal one. Buy ilaj? Ta kurus. 15. Laj yak' iluk, ivinaj lek ta kurus. Spas kanal Jesucristo ta kurus. K'uchal ep ta bel ta kalojtik one, li pukuje. Yaloj la mi te chcham o yu'un ta kurus. Mu'yuk snopoj mi chkuxij ta yoxibal k'ak'al. Jesucristo kuxij ta yoxibal k'ak'al. Entonces k'elavil un 16. Mu me jlabanbatik ta ve'lil, ta uch'balil, ta k'ink'inaltik, ta ach' u o kuxob o'ntonal, el sábado. Pero mu me xapas konfundir. Li'e sábado ritual me, ceremonial, ma'uk me moral. Entonces li'e mu'yuk chchukvan. 17. Y también ta 16 une na'o me lek, en comida, xie. Ma'uk me xu' xa no k'usuk suktik ta ketik animal limpio e inmundo, k'usuk tibolil. Mo'oj, porke li' chk'opoj ta ritos, comidas a ritos, bebidas a ritos, a ceremonias, festividades. Mu jpastik konfundir. 17, última cita. Skotol xi, ti va'i xa laj ka'irik tal ta jone, ti laj ta kurus one. Todo lo cual es sombra, es ke yuni axinal, yuni nak'obalil ti buch'u melel chvul ta lok'ele. Buch'u? Pero el cuerpo es de Cristo. Ti mero xchanuleke ja' Jesucristo. Ti la smilik tal un chije, ti la spasik tal k'usi la spasilanik tal ve'bil uch'bil, k'usi la spasik tal ti vo'ne. K'u cha'al chalbat li li' ta 16e hasta la sta ta tijel día de reposo. Ke chanotik xa también. Ma'uk me reposo semanal, sino reposo festividades, siete fiestas del año. Yo creo que mu'yuk ch'ayel, ja' no mi laj kak' jol ko'ntontike. Vi me k'usi xtun o laj ore, ja' me ley de Moisés. Naka beinta svan tal, tun como un ayo, tun como un puente o tun como una sombra. Ley de Diose yan sk'oplal, mi jech to xvik'un satike ta jk'eltik k'al ta semana la ley de Dios, k'u yelan sfunción también. Baluk ka'itik li' k'al laj ko'ntontike. Lekelal ta va'axuk, hermanotak.